Mersi bokou Mr Speaker. Mr Speaker, sa Mosyon ki nou pe debat lo la apre midi e avek son lamannman, mon krwar ki i tre enportan. E nou'n ganny sans pour nou tonm dakor lo en lamannman. E la zis pour klersi tou keksoz, letan nou pe dir ki Lasanble i demann Prezidan pour etabli sa Komisyon Lanket, e letan nou nonm Oditer Zeneral, nou pe deza dir ki Oditer Zeneral i devret sa Chairman sa Komisyon Lanket, pour ki nou pa al dan en lot prosesis kot nou pou gaspiy letan, ensidswit. Alor, nou pe osi, mon krwar ki in kler lo tou lede kote, ki poudir nou pa anvi en keksoz ki trennen. Nou anvi ki avek sa Mosyon, tou lede kote i dakor ki poudir i annan bokou keksoz, plizyer keksoz in ganny mansyonnen. Alor, o pli vit posib, etabli sa Komisyon Lanket, e letan sa Komisyon Lanket i fini ganny etabli, mwan mon krwar ki nou menm kapab demann en timeline kot nou kapab ganny en rezilta. E mon krwar ki Onorab Pillay in mansyonn lo plizyer repriz ki poudir ki mannyer Gouvernman i ete, ensidswit. Be mwan mon krwar ki la zisteman Lasanble Nasyonal pe dir avek Msye Faure antan ki Sef Legzekitiv, savedir lo sa kote Legzekitiv, degaze, etabli sa Komisyon ki nou Lasanble nou'n pran sa linisyativ pour nou anmennen. E letan zot in fer zot travay, serten in dir ki nou, nou pa la pour zize, me selman si nou war ki poudir, si sa Komisyon Lanket, letan zot fer zot travay, zot war ki poudir i bezwen al pli devan, kekfwa menm bezwen al ankour, Zidisyer i ava fer son travay. E la mon krwar i en legzanp pour nou pep kot sa trwa lebra Gouvernman i travay konman en Gouvernman. Lasanble, Lezislatif i prezante, Prezidan ansarz Legzekitiv i pran sa travay serye, e si fodre Zidisyer i avanse. Alor, sa i mon premye pwen. Mr Speaker, mon bezwen eksprim mon dezapwentman avek Onorab Gill. Onorab Gill in fer en Mosyon, in koze pandan tou sa letan, i pa'n mansyonn en fwa COSPROH, i pa'n mansyonn en fwa bann dimoun ki'n involve dan COSPROH, son Managing Director, Msye Mukesh Valabhji. I pa'n mansyonn sa ditou. Alor, Onorab Gill, Mr Speaker, sa ki in fer, i dir nou in fer en kari poul, me ni en lapo poul napa dan sa kari ki in fer. Sel keksoz ki in sey fer nou krwar, ki in sey koz lo la, se son nouvo parti, parti ki pou dil ek bann dimoun ki voras, pou dil avek zot, ensidswit. Be Mr Speaker, mon krwar ki nou bezwen fer kler, sa size COSPROH ki nou pe koz lo la, i pa'n fek arive apartir 2016 li, Septanm 2016. Sa zafer COSPROH, Onorab Hoareau li menm li in dir, COSPROH in fini ganny disoud. In ganny etabli dan bann konmansman lannen 2000, ok? Depi lannen 80. E dan lannen 80, lekel ki ti o pouvwar? Be pa Parti Lepep ki ti o pouvwar? Pa SPPF ki ti o pouvwar? E lannen 80, kote Onorab Gill ti ete? Onorab Gill ti'n fini pe fer tou sa bann lamars depi tipti, pa li menm li ki rakont nou tanzantan dan Lasanble? Letan COSPROH i disoud, letan zot pe vann sa bann later, kote Onorab Gill ti ete? Onorab Gill ti en Manm Lasanble Nasyonal. Onorab Gill ti en Manm Lasanble Nasyonal. Be ki zot ti fer konman en Manm Lasanble Nasyonal? Zot ki ti annan mazorite, zot rapel ki mannyer zot ti bouldoz tou keksoz? Be pa ti annan Komite FPAC? Komite FPAC? Non, non, Komite FPAC depi 1993. Si mon pa tronpe, Onorab Gill ti lo Komite FPAC. E ou pa ti lo FPAC selman, ou ti zwe en gran rol. Alor, Mr Speaker, mwan mon dir ki annou pa zis sey vin anbet dimoun. E mon kontan si zot in vin, parey nou dir dan larelizyon, bann born again. Si ozordi zot in deside pour zot rene, pour zot sanz zot fason fer politik, nou, nou dir avek zot, welcome. Parski finalman, apre tou sa ki nou'n dir pandan tou sa bann lannen, kot nou'n lager pour nou retourn miltiparti dan nou pei, kot nou'n debout for, kot nou'n anmenn bann mosyon, ensidswit, la ozordi, nou kontan sa ki Onorab Gill pe dir, me selman pa sey fer nou krwar sa ki nou, nou'n deza krwar ladan. Si zot aprezan zot pe konpran sa, pa bezwen vin pres avek nou. E nou konnen ki mannyer i ete sa. Dan lavi i en pe koumsa, bann dimoun ki pa krwar en keksoz, apre sa zot krwar ladan, apre sa zot vin ansenny ou sa ki ou, ou'n deza konnen, ou'n deza krwar. Alor, sa lantouzyazm bann nouvo konverti, annou pa sey vin met li la avek nou, akoz nou dan LDS, nou konn egzakteman sa ki nou krwar ladan, nou konn egzakteman dan direksyon ki nou ti ava kontan war sa pei bouze, e nou kontan ki poudir i annan en kantite nou bann lide ki pe ganny met an aplikasyon pour ki nou kapab bouz devan. Alor, sa bann zafer, si zot pe pas dan zot kriz, zot pe rod sanz zot non, zot pe rod sanz zot konstitisyon, fer li an trankilite. Pa bezwen letan zot, zot pe fer sa, fer krwar dimoun ki poudir zot ki konn tou keksoz. Oke? Annou ganny sa kler, e letan zot ava vin avek zot nouvo non, letan zot ava vin avek zot nouvo konstitisyon, zot ava vin avek zot nouvo tou keksoz, fair and good. Byensir, nou kontan, nou pou kontan si zot reenvant zot lekor. Si zot retir tou sa bann keksoz ki zot ti ekri, me ki zot pa'n met an pratik, e parey in ganny lir, bann gran prensip sosyalis, ki poudir tou dimoun pou bezwen, sakenn ganny menm keksoz, al dan menm lekol, letan zot ti ferm tou bann lekol prive, tou sa bann zafer, al kot dantis gouvernman, al kot avoka gouvernman, ensidswit, pour ki tou dimoun i egal, ki zanmen zot in krwar ladan. E la mon felisit Onorab Henrie, letan in dir avek zot aret krwar ladan. Parski la, bokou, bokou dimoun in konpran sa. Letan nou, nou pe anmenn bann mosyon, nou ape montre lepep Seselwa ki poudir letan zot ti pe desann dan lapousyer, pe pile lo laplenn, lapousyer pe monte avek zot, pe fabrike, letan zot, zot ti pe fer sa la, ti bezwen zot pour vin dans kanmtole, tousala, ti annan bann msye ki ti ape akimil larises. Letan zot, zot ti deor labank pe esper 400 dolar depi 5er bomaten pour zot premye dan laliny, ti annan bann msye ki ti ape vol larzan lepep Seselwa, ki ti ape transfer larzan lepep Seselwa, ki ti ape vann bann byen lepep Seselwa, ki ozordi nou, nou ape dir, sorry, sa i pour lepep Seselwa, alor sa ki pour lepep Seselwa, fodre ki i retourn pour lepep Seselwa. E, Mr Speaker, vreman, vreman mon pou dir, mon apresye entervansyon Onorab Hoareau. Me mon kapab konpran akoz Onorab Hoareau i koz dan sa direksyon. Akoz Onorab Hoareau li, i pa'n tro krwar dan sa bann zafer Onwards to Socialism li. Onorab Hoareau, lotrozour ki zot in ris li, in konpran zot, in dir, be oke, mon a donn zot en koudmen. Me selman son leker li menm, son leker i ankor isi li. Son leker pa laba. Menm si zot war Onorab Hoareau dan bann gro semiz rouz la, be sa i zis lakok sa. Anndan dan son leker, son prensip, se bann prensip demokratik, se bann prensip ki in grandi avek. Se bann prensip ki in aprann avek son granpapa. Se bann prensip ki in aprann letan in war tou sa bann keksoz ki'n pase. Alor mon konpran akoz i koz koumsa e mon respekte dan lafason ki i koze. E mwan mon espere ki poudir Onorab Hoareau, akoz li in toultan krwar dan sa bann prensip, la ki i parmi zot, i ava ed zot, i ava konverti zot dan sa bann prensip e aprezan nou ava kapab bouz devan. Alor Onorab Hoareau, Mr Speaker, nou pou dir ek Onorab Hoareau nou konpran ou, nou konpran ou, kontinyen fer sa bon travay. E la spesyalman ki ou'n ganny sa responsabilite pour reekrir Konstitisyon Parti Lepep, donn zot enn ki demokratik, donn zot enn ki bon, donn zot enn ki drwat, e zot ava kapab bouz dan menm direksyon, e finalman ki pou arive, se nou pei ki pou bouz devan. E se sa ki nou pe rode. Alor Mr Speaker, Mosyon lo COSPROH i dir annou fer en lenvestigasyon. Annou fer en lenvestigasyon pour nou regard tousala. Pour nou regarde lekel bann lakonpannyen prive, bann lakonpannyen ki'n benefisye. Annou regarde si i annan konfli lentere dan bann tranzaksyon. E annou regarde si reveni gouvernman a okenn moman in ganny konpromi. Mr Speaker, ou pa ni bezwen en gran syantis pour ou konpran ki poudir sa trwa kestyon, en pe parey Onorab Henrie in dir, sa trwa kestyon son larepons se wi. E levidans i partou. Letan serten manm avan mwan in koz lo Fisherman's Cove par egzanp. Son pri ki ti devret ete, konbyen zot in vann, ki bann tranzaksyon ki zot in fer. Byensir nou konnen ki poudir in annan bann deal. Letan nou regard sa gran propriyete ozordi kot H Hotel i ete, byensir nou konnen ki poudir in annan bann keksoz. E la i annan serten manm, lekel bann manm ki pou mazin sa? Onorab William pou mazin sa, Onorab De Commarmond pou mazin sa. De manm ki ti dan Lasanble letan nou ti ankor kot Libreri Nasyonal, e lo nou kote i pou osi annan enn de manm ki pou mazin sa. Wi, Onorab Gill osi tou pou mazinen. Letan ou Mr Speaker, ou Mr Speaker, ou ti anmenn en Mosyon, e Mosyon ki ou ti anmennen ti demande ki sa bout later la kot H Hotel i ete, ki poudir i ganny prezerve akoz ti annan bann diferan lespes. Ou rapel Mr Speaker, ki ti arive? Zot ti konnen ki poudir bann deal in fini ganny fer, ki poudir sa kare later la ki ti pou Khashoggi oparavan, zot ti'n fini fer bann tranzaksyon anba latab. Ti'n fini fer bann tranzaksyon anba latab. Nou, nou ti krwar ki poudir ankor pou gouvernman, sa ler la ti'n fini transfer British Virgin Island. Mr Speaker, letan ou ti prezant ou Mosyon, personn lo kote Parti Lepep, SPPF, pa ti koze. Zot ti'n ganny lord avek Msye Rene pour pa koze, akoz sa bout later ansanm avek Fisherman's Cove, Msye Rene avek Msye Mukesh Valabhji, zot ti'n fini konnen ki zot pou fer avek sa. E alor zot ti trankil. E se sa, la nou retourn ankor lo sa ki Onorab Gill in dir. Ou parti, e mon'n vreman kontan letan mon'n ganny akse avek Konstitisyon Parti Lepep. Konstitisyon Parti Lepep, Lartik 7, 7 2 Romen, (e), i dir, "A leader shall never entertain any corrupt practice." I deza dan zot Konstitisyon la. Me ou konnen ki'n arive? Zot leader in entertain corrupt practices. E se sa ki ozordi nou pe koz lo la. Sa ki nou pe koz lo la, COSPROH, se Msye Rene, avek son bann lide, li menm li ki ti ekrir Konstitisyon SPUP ki apre in vin la ki mon'n fek lir, me i ti entertain corrupt practices. Alor Mr Speaker, wi, in annan koripsyon. E mwan mon pa pou ezite pour dir in annan koripsyon dan bann zafer COSPROH. E se pour sa rezon ki nou bezwen fouye. Nou bezwen fouye pour nou regard bann keksoz. Bann lavant ki'n ganny fer san ki nou'n konnen kote larzan in ale. E sa lenvestigasyon, sa komisyon danket, i ava kapab detay byen kote sa bann larzan in ale e ki mannyer keksoz in ganny fer. Akoz Mr Speaker, nou bezwen konpran en keksoz dan sa pei. E i en keksoz tre senp sa. Anba prezidans Msye Rene, ti annan en msye ki ti son konseye ekonomik. Ti annan en msye ki ti konn tou keksoz. E sak fwa ki ti annan gro bout, li ki ti al ansarz. E sa mon pou dir kler, se Msye Mukesh Valabhji. Letan ti pour al deal dan bann zafer lotel, Msye Valabhji ki ti vini pour tyonbo gro bout. Letan ti annan pour deal avek PUC pour aste zenerater, Msye Valabhji ki ti vin ladan. Zafer desalinasyon, li ki vin ladan. Akoz li konn fer byen sa bann deal. Letan ti annan pour deal avek SMB, Msye Mukesh Valabhji ki ti vin ladan. E Mr Speaker, sa bann zafer, se sa ki'n kontrol sa pei pandan en long letan. SMB in kontrol tou keksoz. Letan pour fer kanmaron, parski ti annan plan pour fer larzan Coetivy, i Msye Valabhji menm ki vini. Letan nou pour regard listwar nou pei anba prezidans Msye Rene, nou pour war sa non Msye Mukesh Valabhji. E sa non Msye Mukesh Valabhji i asosye avek tou bann larzan. 50 milyon dolar ki disparet, Msye Valabhji ladan, li Chairman SMB. Bann deal Ostrali, pour aste laferm Ostrali. Mon'n dir zot mon annan en file. E dan sa file la, letan sa komisyon i ava ganny etabli, mon osi mon ava vin devan. Mon ava vin donn zot en kou sa file, mon a ouver sa file. Dan sa file, i annan son non pe transfer larzan gos drwat kot Madanm Sarah Rene, ensidswit. SMB, ozordi Coetivy nou ankor pe peye, nou Seselwa. Seselwa, plis ki 150 milyon dolar. Onorab De Commarmond, ansanm avek tou bann manm lo Komite Zil, nou'n al laba, pa nou'n war sa kalite gaspiyaz? Pa nou'n war bann lenfrastriktir ki'n la abandonnen? Me selman nou ki ankor pe pey lepo kase. Antretan ki pe arive? Sa msye ki ti responsab pour Coetivy, li i a pe rod vann Zil Pasyon, Felicite. Be nou kapab osi demande, be Felicite ki mannyer in ariv dan bann lanmen? Tousala se bann keksoz ki nou bezwen fouye. E sa lanket la i bezwen fouye. E mwan mon kapab dir avek zot ki poudir, ozordi, letan nou pe koz sa bann deal, si i annan bann kontradiksyon, mon kapab dir avek zot ki dan moman kot nou ti pe pas dan kriz ekonomik, zis en pti git letan apre ki sa Intelvision ti ganny sezi, mon kapab dir avek zot ki in annan bann transfer. Mon annan bann dokiman dan mon lanmen. Bann transfer kot, par egzanp, le 15 Oktob 2004, in annan en sonm 109 mil dolar ki ganny transfer pour al laba kot Total Properties, Intelvision. Intelvision, e letan nou regard son bann kont, sa pa'n ni rantre ladan. Pourtan, le 26 Out 2005, ti ganny transfer, Mr Speaker, sa letan ero ti 6.7, 6 roupi 70 sou, ti transfer 1 milyon ero kot pour ale Intelvision. Alor, Mr Speaker, en lot dat, le 15, la en lot ankor la ki mon annan, kot, OK, le 1e, 2enm mwan 2005, en lot sonm 655 mil, 655 mil dolar i ganny transfer ankor. So, i annan en kantite sa bann zafer. E ki nou pour war, Mr Speaker? Nou pour war ki poudir i annan bann non spesifik ki asosye avek COSPROH. E savedir i annan keksoz la ki nou bezwen fouye. Letan ou aprann ki poudir Msye Karamji in aste, atraver Airtel, i annan shares dan Airtel, apre sa i aste lotel Barbarons. E letan ou pou regarde, Msye Karamji li menm li ki ti abitye, ki ti annan deal avek SMB pour li enport diri. Be Mr Speaker, be sa pa i vin enn, de, trwa, kat? Be i pran en syantis pour dekouver sa? Sa enn, de, trwa, kat, se sa menm koripsyon. E la mon ava dir zot ki poudir Airtel letan ti vin Sesel, zot konn byen, zot, ki poudir, nou tou nou konnen ki poudir Msye Valabhji ti annan en gran rol pou zwe ladan, atraver Msye Karamji. E apre sa, letan i ti vin Sesel, i ti pti pti li. Se larzan Seselwa ki'n ede pour devlop sa lakonpanni ki apel Airtel. Se nou ki'n fer Airtel vin gran. Se nou, atraver ki mannyer? Vann sa lotel. Apre sa, sa lotel ti ganny servi konman en mwayen pour tir foreign exchange dan pei. Regard, ankor enn fwa, nou bezwen regard sa pattern. Sa pattern ki egziste dan nou pei pandan sa bann moman kot nou annan kriz la. Bann lakonpannyen i aste en lotel. Letan zot aste lotel, zot ti ganny permisyon pour zot tir foreign exchange. E atraver sa, lekel ki soufer? Seselwa i soufer, 4er bomaten devan Nouvobanq, 4er bomaten devan Barclays Bank, tandis ki Nouvobanq li, i pe fer bann gro transfer partou kote laba deor. Alor Mr Speaker, i kler ki poudir in annan bann diferan magouy. E tanzantan zot in ed zot lekor. E se sa ki petet ozordi, lafason ki mon tann Onorab Gill pe koze, mon kontan ki poudir Onorab Gill i kapab koz koumsa. E mwan mon kontan ki poudir nou dan LDS, nou'n kapab liber Onorab Gill pour li kapab koz koumsa. Parski Onorab Gill i bezwen rekonesan ki poudir koz koumsa kont ou bann sef lontan, premyerman, dan caucus Parti Lepep, ou ti pou ganny disiplinen. Ansyen Onorab Dick Esparon, pandan plis ki 3 mwan, ti annan letan kot i ti ganny defann koze. Dan Lasanble, dan 5enm Lasanble, Onorab Herbert Hoareau ti ganny defann koze pandan en peryod letan, senpleman akoz i ti'n dir serten keksoz. Alor, ozordi, nou kontan ki poudir nou'n kapab liber zot, liber Onorab Gill. E atraver sa, hopefully, nou ava kapab bouz devan e nou ava kapab avans devan. Ki mannyer, kot ou ti pou al nonm non Msye, ok, ou pa'n nonm son non, sorry. Parski ou pa'n nonm okenn non ou dan ou zafer. Petet ou ankor annan sa lafreyer. E la, si ou ankor annan sa lafreyer, nou pou dir avek ou, frer, liber ou. Ou kapab nonm Mukesh Valabhji dan sa Lasanble. Parski si in pran byen, si in pran byen Leta, si in pran byen Seselwa, nou pou bezwen fer li retourn avek. Parey Onorab Hoareau in dir byen for, sa ki pou Sesel, si i Singapore, si kot i ete, si i pou nou, i bezwen retourn isi Sesel pour ki sa dimoun ki pe esper elektrisite anler dan fen fon Anse Aux Pins oubyen nenport landrwa, i ava kapab benefisye. E byensir, Mr Speaker, parey mon pe dir, zot in ed zot lekor. Ozordi, letan ou pas dan plantasyon dite, anler Sans Souci pe desann Port Glaud. Letan ou pas dan plantasyon dite, lekel ki annan son prop lakaz? Be se Msye Mukesh Valabhji. Be eski i ti lo lalis later li? Eski Tea Plantation ti dan land bank? Be Tea Plantation pa ti dan land bank li. Me selman li, sa msye, in deside, akoz i ti ansarz SMB, in deside pour li pran son bout later dan land bank pour li. Letan i kot li, i regard Ile Thérèse, i regard anba kot Onorab William, Grand Anse antye i war, i regard kot Onorab Egbert Aglae, ensidswit, i ok. E lot kote, i annan son store, i annan tou son bann zafer. Mr Speaker, zot in ed zot lekor. Zot pa'n ed lepep Seselwa. E si ozordi dan Sesel nou pe koz 40% lapovrete, i enportan pour bann dimoun realize ki poudir si nou pe koz 40% lapovrete, se parski byen sa pep pa'n ganny byen servi. Ki poudir byen sa pep ki pou ede pou soulaz lapovrete in al dan pos serten dimoun ki annan bann gran pos. Si ozordi nou pe koz 6% nou popilasyon se bann adik drog, eroin, ankor enn fwa se parski pei pa'n ganny ase resours pour li kapab, pour li kapab debrouye, pour li kapab fer bann keksoz ki neseser. Alor Mr Speaker, i enportan, i enportan pour nou kapab ganny sa lenvestigasyon o pli vit posib e atraver sa lenvestigasyon nou ava konnen kote nou larzan in ale e nou ava kapab balanse. Parski an menm tan osi i annan serten dimoun i krwar ki poudir serten sa bann fanmir la zot ti ne ris. Be nou ki pli vye, pa nou konnen nou? Be pa nou konnen kot zot ti konmanse? Pa nou konnen ki bann forfe ki zot in fer? E alor annou pa anbet nou lekor. Mr Speaker, i enportan pour nou dir ki enn bann keksoz ki ou pa kapab vreman detri se paper trail. The paper trail is there. E parfwa bann dimoun zot sitan krwar ki poudir zot bann dimoun ki ou pa kapab tous zot, zot en pe neglizan. E ozordi bokou bann keksoz ki Onorab Mondon in partaz avek nou, ou al lo internet ou regarde, letan ou kalkil sa bann milyon, milyon dan bann proze Singapore, milyon dan bann proze UAE, milyon dan bann proze Bulgarie, milyon dan bann proze Nigeria, ensidswit, milyon dan bann proze isi, Zil Pasyon par egzanp. Nou bezwen demann nou lekor, be tyonbo en kou, be ki'n arive? Akoz ki rezerv sa bann dimoun i plis ki rezerv nou pei? Ki mannyer i kapab koumsa? Ki mannyer i kapab koumsa? I bezwen annan en keksoz ki pa normal. E mon fek mansyonnen pli boner ki poudir zot ed zot lekor. Letan tou keksoz ki pe rantre dan pei, e letan nou ti koz lo SMB, sa ti ganny fer resorti byen kler, kot menm si zot in sorti, zot ki ankor kontrole. Menm si zot in sorti, tou transpor ki SMB i aste i bezwen Daihatsu. Alor Mr Speaker, nou bezwen balans tousala. Me mwan mon krwar ki poudir pou en travay ki pou ase senp. E mwan koman en dimoun ansanm avek nou tou ki isi dan Lasanble, mon pou dir lefe ki ozordi nou lo menm paz, menm paz dan sa lager kont koripsyon. Me dan sa menm paz ki nou ete, fodre ki nou met plis zefor. E mon pa pou repet sa ki Onorab Ferrari in dir, me nou bezwen dir ki si Onorab Pillay in koz ek nou lo Komite Etik pour regard bann leaders ensidswit. Me mwan mon pou dir ankor en fwa, Mr Speaker, lo Komite Santral Parti Lepep i annan en msye ki apel Msye Dolor Ernesta. Levidans in montre ki poudir li in pran 52 morso later, e letan nou aprann ki poudir pa zis 52, me 79 kare in pran. Me zot koman en parti, zot pa kriy li pour disiplin li, pour dir avek li, sef, nou krwar ou'n pran en pe tro bokou. Nou krwar ou'n pran en pe tro bokou. Zot menm zot koman en parti politik, nou'n fek ganny lalis bann dimoun ki pe rod en bout later, ki pe esper vitam aeternam pour en bout later. Eski i pa ler pour zot dir avek zot parti, akoz lo sa nivo etik, pour dir be zot koman en parti politik zot in pran 40 morso? Be sef, be annou rann en pe, annou rann en pe kot nou kapab fer serten keksoz pour kominote. Ki mannyer zot in ganny tousala? Ki mannyer kot sant kominoter i pour zot? Zot napa en konsyans pour dir be annou retourn sa pour kominote, akoz nou, nou'n abize. E mon ti espere ki poudir se sa bann kalite keksoz ki Onorab Gill, mon pa konnen si dan nouvo parti ou pou ankor ou pou ankor asistan, ou pou ankor Depite Sekreter Zeneral, me selman parski nouvo zenerasyon, Msye Lespoir i devret pran ou plas e apre sa i ava mont pli o. Me nou pa konnen tousala, selman zot pe koz nouvo zenerasyon, Mr Speaker. Selman Msye Lespoir ti anvi vin Kongre e zot in fer sir ganny lord sekirite ki poudir pa bezwen les li antre ditou. E alor Mr Speaker, mwan mon pe zis, mon pe met enn de keksoz ki poudir letan nou pe koz lo sa nivo etik, pour ki zot kapab dir be i mal, i mal ki poudir Parti Lepep tou le mwan pe kolekte 800 mil roupi avek STC. Zot devret dir ethically i mal, parski sa pe ede pour fer pri lavi monte. Alor tousala bann keksoz vini, deal avek, met lo latab e nou ava krwar zot. Parski si zot kontinyen dan sa fason, nou pa pou krwar zot e nou pou senpleman dir ki zot pe rod bat nou latet e nou, parey zot konnen, nou pa pou aksepte sa. Mr Speaker, mon krwar ki sa Mosyon i en bon Mosyon e tou le de kote in eksprim sa volonte pour vot an faver. E la aprezan letan nou pou'n vot lo sa Mosyon, i kler ki pou arive. E la mon anvi dir avek lepep Seselwa, pour zot letan zot pou zwenn nou, zot pa vin demann nou kestyon, pour dir avek nou zot in koz en ta koze, be ki'n arive? Mosyon in dir Lasanble Nasyonal pe demann Prezidan Larepiblik koman Sef Legzekitif. Letan nou fini vot sa Mosyon, lepep Seselwa, nou pe pran sa Mosyon, Lasanble Sekretarya pou anmenn sa Mosyon State House. State House pou dir avek Msye Faure, Msye Faure, i annan en komisyon ki sorti kot Lasanble Nasyonal pou ou. Msye Faure, li aprezan li ki pou bezwen fer sa dezyenm morso. Mon kapab konmans dir li poudir i pe ekout nou li. Nou kapab konmans dir li, i annan en pti radyo obor li pe ekoute li. Wi, ou konnen bann ptipti radyo, i pe ekoute. Alors lepep Seselwa, sa i pou sorti dan nou court, i pou al anler State House e nou espere ki poudir deswit apre sa, parski nou'n fini dir li ki i pou fer. Nou'n fini ede etabli sa Komisyon Lanket, met Oditer Zeneral koman son Chairperson, apre sa rod de dimoun, ensidswit, i ava regarde, maksimonm de dimoun, fer sa lenvestigasyon e nou espere ki poudir letan sa lenvestigasyon in fini fer, letan zot ava donn li son kopi, lefe ki nou ki pe fer sa demann, nou osi nou ava ganny en kopi. Petet i ava neseser pour FPAC regard sa rapor, oubyen i ava neseser pour Komisyon Anti-Koripsyon fer li, me selman nou ava fer li. Alor lepep Seselwa, ozordi dan nou Lasanble, nou pe fer sa travay. Nou konnen ki poudir i annan problenm. Nou konnen ki poudir i annan bann lakonpannyen prive ki'n benefisye dan lavant bann byen COSPROH. Nou konnen ki poudir in annan lentere konfli dan sa bann tranzaksyon. E nou osi konnen ki poudir reveni Gouvernman in ganny konpromi. Travay i kontinyen e nou espere ki poudir avan ki sa lannen i fini, nou ava kapab ganny en rezilta e ki en bon pe milyon dolar i ava re-antre dan nou lekonomi. E parey nou'n dir, si zis nou ganny sa 50 milyon ki ti sipoze al kot SMB, lanmenm la nou ganny 700 milyon. Si nou pe ganny en pe larzan bann lotel ki'n ganny vann e ki larzan pa'n byen rantre, la ankor enn fwa nou ava ganny nou detrwa bilyon. E mwan, Mr Speaker, mon prop estimasyon se ki si sa travay i ganny fer byen, dan lekonomi Sesel atraver sa bann zafer, bann assets ki a bezwen ganny sezi parski zot in ganny aste avek byen lepep Seselwa. Sa bann batiman Singapore i ava vin pour lepep Seselwa, ensidswit. Mon mazinen ki se pa milyon ki nou pe koz lo la. Se pa milyon dolar ki nou pe koz lo la. Se bilyon dolar ki nou pe koz lo la. Larzan ki pou sifizan pour fer nou pei avans devan. Alor Mr Speaker, avek sa detrwa parol, mon dir Onorab Mondon, felisitasyon pour ou resers ki ou'n fer lo sa Mosyon, pour ou prezantasyon. Mon dir ek ou felisitasyon e mon osi felisit tou bann Manm ki'n koze parski zot in vini, zot in montre klerman ki poudir wi, in annan keksoz. E mon bezwen termin parey mon ti konmanse, pour dir Onorab Gill, felisitasyon. Parski finalman ou pe ariv lo menm paz avek nou. E Onorab Pillay, nou krwar ki i byen ki poudir sa alarm ou'n tann li, dezormen aprezan la sey fer en fason pour ou lev avan ou alarm clock. E sa i ava montre ki poudir vreman ou'n ariv dan sa staz kot nou kapab travay ansanm pour byennet sa pep Seselwa. Mersi bokou Mr Speaker.